Mani in alto! Beseugna dîlo fòrte, perché se a-o mondo no ghe fïse e man, saiescimo tutti persci. Rodolfo inta Bohème o dixe: "Che gelida manina, se la lasci riscaldare." Pensa un pö se a Mimì, invece de unna maniña, a l'avesse avuo a man tipo statua de Guglielmo Embriaco. O l'ea ben piggiou. Scì, perché, per chi no lo sapesse, Guglielmo Embriaco da figgeu, quando o zugava a-e biglie, o guägnava sempre lê. Se tratta che co-o parmo da man o l'arrivava da un marciapê à l'atro. Ei mai fæto caxo comme stan ben quelle dònne co-e onge smaltæ de colô rosso vivo? Pan spegassin ch'aggian finio de dâ o minio sott'a chiggia de un vapore. Gh'é de gente che quande ve toccan a man pâ che ve pòrzan unna fetta de polenta. Gh'é unna canson ch'a dixe: "Notte e dì, soli soli, con le mani tra le tue mani, sino all'alba dell'indomani." Quande sento questa canson me vëgne in mente un mæ amigo. Un mæ amigo ch'o l'à unna galante ch'a l'à un pâ de man che pan doe fiammanghille. Me ricòrdo che quando o l'é anæto à domandâghe a man in casa, o gh'é anæto con unna carretta. Un giorno lê a gh'à dito: "Creddi, Mario, mi ò de man d'öo, sò fâ de tutto." Lê o gh'à rispòsto: "Ben, aloa famme o piaxei, levimele d'in scê spalle che me pâ d'aveighe unna giöxia." Figuræve quelli doî lì a-o cine, co-e man in man, con quelle pellicole che duan doe oe. Quande sciòrtan, o peu anâ à scheuve che a giornâ o se â guägna. Unna vòtta che gh'é stæto fra liatri doî qualche parola un pö ciù aspra, lê a gh'à dito: "Mario, t'ô zuo, mettiæ e man in sciô feugo." Lê o gh'à rispòsto: "No ghe â mette, che t'asmòrti o fornello." Mani sottili affusolate, o mani trascurate, manine da lerpoin. Mani dal bel color di rosa, da nubile o da sposa, o piñe de brignoin. Mani gentili e velutate, mani che i fiori coltivate, mani de lì tutto ghe parte, chi e sa deuvia con arte, a-o mondo ghe sta ben.